गोंडी धर्मतगा मर्मिंग कियन मोदलु, आयवन मोदलु सगुड तेंडवाल इनवलु कार्यक्रम मनंता। इदु सगुड तेंडवाल इनवलु बत सगातोर, बत सगातगा सोरिक किंतिर इनवलु अद बड्डेनगा करे मंता कि नालवेन सगा, सीवेन सगा, सारवेन सगा इनवलु। बड्डेन पीसी, नालवेन सगाना बड्डेन पीसी, गाटो पीसी उंदी नाटनल मल्लुंदी नाटे संजी, इदु सगुड इत्तेके चोकोटना मुन्ने बहान जरगवाल मंता इनवलु इदु सगुड गाटोतगने इदु करे मंता। इदु नेंडु जामुलदारा तलते नारनूर संजर मंतेर मावरु, प्रभातराव सलाम सारमेडी साब इदु कार्यक्रमनगा पाल्गोंची बड्डे पीसी मुन्ने संजर मंतोर, बोडल दस्ती मंता। जय सेवा।